A krü mu a kikru se a pethayakezha kro puo se kezashütuo. Teisonhie hako a khruohi mu a chatha tuoya. Mia rüveketuo mengu hie, n mhatho chütuo keba sie khunhie n mhatho mu n shüphrü la rüve mokesuo tei vortuo. Kikru nu mia pete lhou ketou sielieya mo. Siezedzürie donu huomia we lhou thatsütaya mu pete kekhruohi di sümia khruohi morosuo. U krü diezekelieu u la kevitho mu sü thenu kerü se vorshüya. N peza la n nu kemezhieta hie, dietho di n mhatho ko chü mu n kevitho khashülie, Niepuu thuo n peza khashütuo. Mhapuorei chü mo bata hie, sü nu do n nu le kesuo se vorshüya, teisonhie n mhatho chüzhü zolie. Mhachü di n zhü nunu sierlie hota kemo sie n mhatho nu volie. Kehouki nu vo mele, khunhie puo we haki kemezhie kuo kechü tei rei vortuo mu, sünhie nu no chüti pielie, kemezemia mese chü hie, no meze ba mo kecü la. Terhuomia prei hie derei themia kesuomia preilie mu süko kinu u kirilie. U mhatho mhachüko themia thuo ngu mo irei Niepuu si mu ngu ba süla Niepuu n nie donu keba sie tsi zo. N khieki mha kesuo mu puotou kemo ngu ba zorei, no sü petsu mota ro no kekrüte. Mia vie rügou ro menga sirei mha kejü la menga morei vi. U pfhemenei se menuolie, se u krükelieu kezevitho. Mia n tha n mele keba la n nu kemezhieta hie, derei no kedipuo chüshü di mia bu n tha ba shi sü meholie, sidi no rüdilie morosuo ba ro rüdilie. Tei rükhrie mo ro sibo meleya mo, mu mi chüshü mo ro mikhu nguya mo shie. Mia thuo n tha ba di u nieta ro n tha motatuo, no mhapuorei pu n mezhü chü morei vi, no lhou puotou keba sie tsi zo. N sie kethamia tsa mu puotei kekra n rübei tatuo, kekreilamonyü n kikru nu thenumia n rübei zo kecü la. N dze pete se mia ki pu hie, huomia we süko se n pesetatuo.